और जिया जी? हाँ, बोलो शाह। और हुणाओ, कई हाल चाल है आपका? इतर हाल चाल है, जैतर आपका है। मतलब? मतलब यो है कि जैतर आप किस्तां भरी रहे, इतर मूं किस्तां भरी रहूं, और कई। तो आने को मतलब आपने मूं दो एक हरीका, आप भी किस्तां भर रहा, मूं किस्तां भर रहा हूँ। थी मार पे मांगी सको, ने मूं थाका पे मांगी सकूं। अरे यार, या किस्ता लेवा की है नी, आंगरी थाकी बेन ने करी मारे। हाँ, मैं नटियो तो हूँ के नी लां, नी लां, के लेवणी पड़ेगा ने। हाँ। अरे कोनियो जिया जी, घणो ढाको छाबो राखे किस्ता। कई भाटा ढाको छाबो रे यार। लो वन टेम हाउ लागे, ने जन टेम किस्ता आवे, वन टेम देवा में टेक आवे। हाँ यार। अरे कोनियो जिया जी, फायदो है लेवा में तो, जो लई लेन उपाड़ दे वने नुकसान है। धंधो खोल लो। अरे धंधो तो खोल लीदो थाकी बेने, साड़ियां ने हाड़ियां ने, ये बुलोरा ने हिलोरा ने, ये नानो मोटो सामान लोगां का ने, राखवा लागी है। तो बात तो बात बोली, मैं के अब लई ली तो तमारो फायदो ज रह्यो। अरे फायदो तो घणो है, पर रियो करियो और दादा, वो काले किस्ता लेवा वाला आयो और थाकी बेन के कान में फूंक दियो के बेन, आप डबल किस्त ले सकते हो, आपका नाम आया है। हैं, वने तो हाँ कर दी, पर मारे ब्लड प्रेशर बढ़ियो के यार। ए, थाके नी लेणो तो मने लेन दे दो। अरे, मूं तो बिल्कुल नी ले रह्यो आ किस्ता ने, किस्ता भरी भरीन मूं थाकियो दादा। मालम नी पड़े एक महीनो तैयार, किस्ता भरो ने मालम नी पड़े ने एक महीनो आई जाए, फेर लाओ। अबे तो लेणी ज कोनी। तो फोर क्लोज कराई दो नी। कई भाटा फोर क्लोज कराई दे, या तो खुद फोर क्लोज वई रह्या। लो, थाकी बेन को ज फोन आयो। हाँ, हाँ, तोको, तोको, फोन तोको। कई केती वेगा वा। हाँ, हेलो। कहो, कदी आओ, किस्ता वारो बैठो न्या ने, तम किस्त लेवान गया था, कई करवान गया था, कतरी देर वई? थाके भूलवा की बीमारी घणी है। ओ हाँ, ओ, मूं तो भूली ज गयो वाता वाता में। आओ जल्दी। वो आई रियो। लो, हाला जी। लो यार, 2000 रुपया दो नी यार, किस्ता बनियो, मूं भूलियो वाता वाता। कई यार जिया जी, अबे कई करो, ये नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या? हे री माँ के, आखी भैंस पानी में गई। नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या? अणी वाते कहूँ कि अणी किस्ता नी लेनी यार, काम पड़े तो लेनी, तो नी लेनी। आपणे भी ध्यान दे लीजो दादा, थोड़ो ध्यान राखजो। हाँ।